น้ำให้พอเพียงทุกวัน น้ำนี่จะไปละเน่อศรัทธา เนี่ยก่อนที่เฮาจะไปฉีดยาเนี่ยหมอเปิ้นบอกโตยหื้อกินน้ำนักๆ เนี่ย กินน้ำจนกัด ไปเอากัดให้กะ กินน้ำนักๆ ก็กำลังไปนั่งหั้นนี่หมอเปิ้นเอาน้ำมาแจกแล้วนี่ เปิ้นเอาน้ำมาแจก ยังไม่ได้ฉีดยาเลยนะ เอาตุ๊ลุง ดื่มน้ำไปก่อนเนี่ย กินน้ำไปก่อน น้ำนี่เป็นยากำแล้ว อดน้ำนี่บ่ได้เนอะศรัทธาเนอะ น้ำนี่นะ ว่าสัตว์สิ่งหิ่งห้อย ผักไม้ไส้เคอ อย่างเก๊าดอกเก๊าไม้เนี่ย กันหดน้ำก็เหี่ยวไปหมดนี่เนาะ เนี่ย น้ำคือชีวิต อันดับที่สี่ อันดับที่สี่นะ กินไข่หนึ่งฟองต่อวัน ว่าดู ไข่นี่ก็เป็นกำลังเนี่ยเนาะ อันดับที่สาม กินอาหารให้อิ่มแค่แปดส่วน จะหื้มพุ้นนะ แค่แปดส่วนเนอะ อันดับที่สอง การนอนหลับพักผ่อนหื้อพอเพียง เอ้ยดู โอ้ พวกจะหลับซะผักกะตอน ไอ้นายมอนก้านเขาเนาะ นอนหลับให้พอเพียง ว่า ฉันเตอตุ๊ลุงนอนขึ้นหลับนะ หลับก็จ้างมัน ปล่อยมันหลับไปดอก เอ้ย พวกถึงไปไหนจะหลับวันค่ำนะ อันดับที่หนึ่ง นี่ ฟังเน่อลุงเนอะ อันดับที่หนึ่งนะ การยึดมั่นในอารมณ์ที่ดีตลอด ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่ ศรัทธาญาติโยมไปลืมยิ้มเนาะ มีอารมณ์ดี มีอารมณ์ดี อารมณ์ความฮู้สึกมีผลกระทบอย่างหนักต่อสุขภาพนะ กันเฮาอารมณ์บ่ดีนะ ใจ ขี้หึง ใจขุ่นข้องหมองมัวนี่นะ เผาตัวเก่าซะนะ ขี้โขดขี้เกียด นะ มีความในใจ มันมีความตุ๊กใจเศร้าสร้อย ซึมเศร้า โอ้ นะแกเนอะ ฉะนั้นก็หื้ออารมณ์เบิกบานเนอะ มองโลกในแง่ดี หื้อมีอารมณ์สดชื่น เบิกบานร่าเริงเนาะ ผู้มีภาวะซึมเศร้าในระยะยาว และก็ความตึงเครียดสูง มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดผิดปกติต่อต่อมท่อว่ะ และก็ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพที่เรามองไม่เห็นนี่ว่าดู ไหนได้ ผู้ที่อายุ นะ ที่มีอายุยืนยาว 100 ปีนี่นะ กว่า 100 ปีนี่นะศรัทธาเนาะ ล้วนแล้วแต่เปิ้นมองโลกในแง่ดีตึงนั้นนะ เปิ้นยิ้มแย้มแจ่มใส อารมณ์สดใสชื่นเบิกบานหรรษา มองโลกในแง่ดีตลอดนะ แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีประสบการณ์อันเลวร้าย ชีวิตอันตี้เลวร้ายมา แต่ก็พวกเขาก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสในชีวิต อารมณ์ที่มีความสุขนี่ และก็ความสงบของจิตใจเป็นยาดีตี้ดีตี้สุดสำหรับป้องกันโรค นี่นะศรัทธาเนาะ หัวใจที่ร่าเริงคือยาตี้ดี นี่ จบ อันนี้ข้อความนี่นะ ข้อความอันนี้ขอบคุณตังพระครูณรงค์เนอะ พระครูณรงค์ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะมีนิทานก้อมโตยเนอะศรัทธาเนอะ จะมีนิทานก้อมโตย แต่นี่อันจะเอาเป๋นกำไทยกำหนึ่งก่อนเนาะ กำไทยอันนี้ก็คือว่ามันเป๋น เป๋นอันคำกลอนกล่อมใจ๋นะ แต่มันก็กิ๋นใจ๋เหมือนกั๋นเนอะศรัทธาเนอะ ตี้ตังอันศูนย์นกยูงเปิ้นจั่งว่า อันนี้ก็ต้านพระครูณรงค์เปิ้นส่งมาเหมือนกั๋นเนาะ แล้วนี่ก็มีปี้ใหญ่นิกร ชัยน้อย เปิ้นก็ส่งมาเหมือนกั๋นนะ เป๋นกำไทยลองว่าผ่อเนอะลุงเนอะ ก็เดี๋ยวก็จะเข้าเรื่องละนะ เปิ้นว่า น้ำใสเกินไปก็ไร้ปลา ตรงไปตรงมาก็ไร้เพื่อน กันอู้แต๊ล้ำไปเปิ้นบ่ชอบอะเนาะ ฟ้าแจ้งเกินไปก็ไร้เดือน นี่ กันฟ้าแจ้งล้ำไปก็เดือนนะผ่อบ่ใคร่หันนะ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนก็ไร้ใจ นี่ มีพร้อมเกินไปก็ไม่ดี บกพร่องกว่านี้ก็ไม่ไหว ลุ่มหลงเกินรักก็หนักใจ คิดมากเกินไปก็หนักตน นี่ อ่อนน้อมถ่อมตนก็เสียเชิง ตะเพิดเปิดเปิงก็เสียผล เข้มงวดเกินไปก็เสียคน ยอมให้ทุกหนก็เสียการ นี่ พอให้ได้พอก็พอดี หยวนหยวนถ้วนถี่ก็พอผ่าน เงี่ยงหู หลิ่วตา พอประมาณ สงบคำ รออ่าน ผลงานจริง นี่ ก็เข้าท่าเหมือนกันเนอะ ศรัทธาเนอะ อันนี้นะ เปิ้นส่งมาก็อ่านไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาละ ตอนนี้จะเอาเรื่องนี้มาอู้ไว้กำหนึ่งก่อน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เวลาถึงเปิด เฮาจะสวดอันธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะ ศรัทธาเนาะ เป๋นธรรมกัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้า เตศน์กัณฑ์แรก มีคนฟังอยู่ห้าคน เตศน์จบแล้วคนฮู้ไว้คนหนึ่งเนี่ย ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเนี่ยนะ เปิ้นเปิดสุดพรรษานะ เมื่อก่อนพรรษาแล้ว อาจารย์พระครูนะ เปิดไปก็สวดไป สวดไปเฮาก็ว่าโตยเปิ้นไป อีกอันเนาะ อันนี้จะเอาอันข้อห้ามยากนะ มันห้ามยากนะ ห้ามอกห้ามใจ๋นี่นะ มันห้ามยาก มันห้ามจะใดนะ เปิ้นว่า ของตี้บ่ดีหล้างดีอยาก ก็จะไปอยากเน่อต๊อง ก็มันอยาก มันก็ตึงหิวเด้เนาะ หิวโหย เอาน้ำลูบท้องไปก่อน อย่างอัน ไอ้นิกรเปิ้นส่งมานะ ปุดโธ ส่งมาตังหลายนะ จะได้มากิ๋นได้ อย่างส้า อย่างลาบ แดงปะลึกปะลึงนะ ปุดโธ คุมลิ้ว เปิ้นว่า บ่หล้างดีอยากก็จะไปอยากเน่อต๊อง บ่หล้างดีหย้องก็จะไปหย้องเน่อโต นี่ อย่างป้อจายแต่ก็บ่ให้ และแม่ญิงนี่เปิ้นชอบหย้องเครื่องสำอางกำเนี่ย ก็เปิ้นหลาย และผ้านุ่งโคใบ เปิ้นหย้องเนื้อหย้องโตนะ คือแต่งโตนะ ก็หย้องนี่นะ หล้างบ่ดีโกก็จะไปโกเน่อใจ๋ นี่ หล้างบ่ดีไปก็จะไปไปเน่อตี๋น นี่ บ่าเดี่ยวนี้บ่หล้างดีไปไหน อยู่กับหอกับเฮือนนะลุงเนอะ อยู่กับบ้านกับจ๊องหั้นเนาะ ปลอดภัยตี้สุด ล็อกบ้านเลย หันคนแปลกหน้าก็จะไปต้อนรับ จะไปลืมแมสก์นะ ของเปิ้นมีก้ามีสิน ก็จะไปลักเน่อมือ บางคนมาขีดแซบดอก แซบนี่คือแมตเนาะ ของเปิ้นบ่หล้างอือก็จะไปอือเน่อดัง นี่ ของเปิ้นบ่ดีหล้างฟังก็จะไปฟังเน่อหู เปิ้นเล่าหนาจ๋าขวัญว่า โอ้ ไปกาดเอาเปิ้นเล่าก็อย่างนี้ บ่ต้องไปฟังเขา ของหล้างดีดูก็อย่า อันนี้ขึ้นบ่มีว่ะ ของบ่หล้างดีดูก็อย่าไปดูเน่อต๋า ของบ่ดีจ๋าก็ไปจ๋าเน่อปาก ว่าไปอะเนาะ เปิ้น มันมีในอันตี้นี่ละ ต๋อนนี้ไปจะว่าเรื่องขึดเรื่องจ๋าแถมหน่อยหนึ่งเกิน ศรัทธาญาติโยมตังหลายนะ เรื่องขึดเรื่องจ๋านี่มันมีนะ ศรัทธา อันมันขึดอะ มันเปียนตั๋วจะหื้อไว้ อันขึดนั่นน่ะ ตุ๊ลุงนี่นะ กำว่าขึดนี่ กำไทยเปิ้นว่ามันหยังหานะ เปิ้นว่าขึดเนี่ย กำว่าขึด เมืองเหนือเฮานี่นะ มันเป๋นจะใด กำว่าขึดเนี่ย กำเป๋นกำไทยนี่นะ ก็ตี้ครูบาอาจ๋ารย์เกยว่าไปแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ครูบาอาจ๋ารย์ก็เกยว่าไปแล้ว นะ ขึดนี่ก็หมายถึงว่า เปิ้นถมสมุทร ขุดกระแส แผ่ฮูตวาร รานสะหลี นี่ ม้างตีอก เอ้ยกะ ม้างตีอก ปกกระโดง ถมเก่าใหม่ นี่ แต่เปิ้นมีความหมาย เปิ้นมีกำอธิบายนะลุงเด้อ ถมสมุทรเนี่ย โอ้ น้ำตึงมหาสมุทร ไผจะถมได้หั้น ศรัทธาญาติโยม แต่เปิ้นเอามาเป๋นสมุทรเนี่ย เปิ้นเอามาเป๋นแม่แบบนำได้ ความจริงบ่ใจ้สมุทร บ่ใจ้น้ำมหาสมุทร ไผไปถมได้จะใด มันได้แก่ ก๋านเฮาไปถมสระ ถมหนอง ถมโบก ถมน้ำบ่อห่าง หมู่เนี่ยขึดนะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นสระเก่าสระเดิมกะอะหยังก็ได้ไปถมไปหยังเปิ้นเนี่ย อย่างน้ำบ่อห่างเนี่ย เปิ้นจะบ่หื้ออันไปถมดู ถ้าว่าจะถมใหม่นะ เปิ้น เดี๋ยวก่อนเนอะ ถ้าหากว่าจะถมใหม่นะ เปิ้นหื้อแป๋งต้อเอสลอนนะ ปุ่งขึ้นไปปู๊นหลังคาปู๊นนะ ตุ๊ลุงเกยหันนะ ครูบาเปิ้นบอกว่า บ่ต้องไปถมมัน ถมนี่เอาสะตายมาตึ๊ด แล้วก็แป๋งต้อเอสลอน เอาปุ่งขึ้นไปบนหลังคาปู๊น เป๋นเอามติมันน่ะ นะ ถมสมุทรก็ได้แก่ ถมสระ ถมหนอง ถมโบก ถมร่อง ถมน้ำเหมืองห่าง ถมน้ำบ่อเนี่ยนะ อันนี้เปิ้นว่าขึดนะ แล้วก็ขุดกระแสนี่ลอ ขุดกระแสก็ได้แก่ ขุดน้ำหื้อเปลี่ยนทิศทาง เนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กันเฮาไปตึ๊ดน้ำไว้เนาะ น้ำแม่นั้นมันมาฮ่อมนั้น เฮาจะ เฮาจะเอาอันมาตึ๊ด ตึ๊ดแล้วก็เฮาจะอัน หื้อมันโก้งไปตางปุนเนี่ยนะ กันเวลาว่าน้ำมันมากำเดียวนะ มันเอาไหนมันตันไหนนะ มันบุกำเดียวน่ะ ฮ่อมเก่ามันมีหั้นน่ะนะ ฮ่อมเก่ามันมีหั้น มันก็มาตี้หั้นเนาะนะ กันเฮาไปปลูกไปแป๋งไปสร้างไปแป๋งหอไปเฮือน เมียทะลุปูปังหมดน่ะหลวงเนาะ เนี่ยเปิ้นว่า ขุดกระแสก็ได้แก่ ขุดน้ำหื้อเปลี่ยนทิศทางนะ แล้วก็เปิดหนตางเดินตางใหม่ ข้อตี้สาม แม่ฮูตวานนี่เหรอ เนี่ย แม่ฮูตวานนี่ก็ได้แก่ การขยายประตูบ้าน โอ้ เมื่อก่อนนั้นมีนะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงเป๋นตุ๊ อัน เปิ้นมานิมนต์ จะไปบ่องตูโฮ่ใหม่ จะไปขางตูโฮ่ใหม่นะ จะตึ๊ดตูโฮ่ตางปุนนะ จะเยะคนเดียวก็โกขึดเนี่ย ก็เฮาเนี่ยมันจะตกขึดก็บ่หื้อ เอาตุ๊เจ้าเขานำหน้าก่อนเนี่ยนะ อย่างเปิ้นไปสวดไปถอนเนี่ยนะ ไปตี้ศาลาป่าแฮ่วก็ดี ป่าจ๊านี่นะ เปิ้น ปุดโต ถอนกำแปดกันดู ถอนกำแปดตุนกันนะ อันแป้ การถอนน่ะ ตุ๊ลุงเขา ตุ๊เจ้าเขาสุณาตุเมกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ถอนกันแล้วก็ได้ยื่นมุยยื่นค้อนหื้อตุ๊เขาแล้วนี่ เอาตุ๊ลงมือก่อน ลงมือก่อน ตุ๊ก็มุยยังใส่บ้าบ้าบ้า ปุดโต กันผีเปิ้นเอาเรื่องก็เฮาเขาเนี่ยก็เป๋นจำเลยตี้หนึ่งอะเนาะ กันเปิ้นจะเอาเรื่องนี่นะ ถึงไหนอะ โอ้ เสียท่ามันปิดเพลงเนี่ยก็ได้ โอ้ คุณเฒ่า แม่ฮูตวาน แม่ฮูตวาน ก็ได้แก่ การขยายประตูบ้าน ประตูเฮือน ประตูเมือง ประตูวัดเนี่ย หรือว่าทำประตูใหญ่หื้อเล็กลงเนี่ย มันใหญ่ล้ำไปแฮดเข้ามันน้อยอะ มันน้อย อันนี้ก็เปิ้นว่าขึดว่ะ แต่ก่อนบ่องตูโฮ่อะเนาะ ตุ๊ นิมนต์เนาะ นิมนต์ไปบ่องตูโฮ่ใหม่แล้วเนี่ย ก็เขากะไว้หั้นเนี่ย จะเอาแต่ตี้หั้นเนี่ย แล้วได้เฮาว่าได้หื้อเนาะ เปิ้นว่าเอาไปแล้วก็เฮาสวดมนต์หน่อยๆ เอาน้ำขมิ้นส้มปอยผ้าพาย เอาผ้ายื่นเฮาแล้วนี่ เอาตุ๊หมายมาเลย เอานี่ เอานี่ เขาก็ใส่อันนี้เนาะ ปลดขันตั้งเอา แล้วต่อไปลานสะหลีนี่เหรอ ลานสะหลีได้แก่หยัง ไปแต๊ดไม้ใหญ่ไม้โหลงเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยม ไม้ตี้เปิ้นเคารพนับถือ ไม้ใหญ่ไม้โหลงเนี่ยนะ ศรัทธา กันมันมีผีก็มีนกเก๊าเนี่ยนะ โอ้ มันมีเทวบุตรรุกขเทวดาคุ้มครองอยู่ ศรัทธาเนาะ นะ เก๊าไม้ใหญ่ไม้โหลงตี้เปิ้นเคารพนับถือ เพราะว่าตัดไม้ใหญ่ตี้คนเปิ้นนับถือ บ่ว่าจะเป๋นเสื้อบ้านกา เสื้อเมืองกา หรือว่าเทวดาเปิ้นปกปักฮักษาประจำอยู่ต้นไม้นั้น ไปแต๊ดทั้งเปิ้นนี่นะ โอ้ เป๋นบาปเป๋นกรรม แล้วก็จะเป๋นขึดไปนี่นะเนาะ จะขึดบ้านขึดเมืองนะตุ๊ เนี่ย เนาะ ต่อไป ม้างตีอกนี่มันจื้อ ได้แก่หยังนะ ม้างตีอกก็ได้แก่ การทำลายวัดวาอารามหั้น ทำลายวัดวาอาราม เจดีย์พระธาตุ ทำลายบันไดขกดู โอ้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทำลายวัดวาอาราม วัดวาอารามนี่ก็เป๋นตี้สักการะปู๋จา ทำบุญสุนตาน เป๋นตี้จุดศูนย์รวมจิตใจ๋นะ จะไปละวัดละวาเน้อ จะไปทำลายวัดวาอาราม เปิ้นมีจินได้จินเบามาแล้วเนาะ ส่งเสริมเนาะ พระสงฆ์องค์เณรเฮาก็มีน้อยไปติกๆ เวลามีเทศกาลพิเศษก็ดี เดือนยี่ปี๋ใหม่ หรือว่าเนี่ย วันพูกเนี่ย วันแม่อะ ไปเนาะ เนาะ ทำบุญเนื่องในวันแม่อะ ใส่ข้าวบาตรกาหยังกา เอาข้าวน้ำกำกิ๋นไปใส่หั้น ก็เป๋นการสงเคราะห์ทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะได้ฉันกันเนี่ยเนาะ ทำลายวัดวาอาราม เจดีย์พระธาตุ ทำลายบันได ว่าดู ขกเนี่ย ขกนั่นนะ เอา ต่อไปแถมสองข้อ ปกกระโดงนี่ ปกกระโดงนี่แปลว่าหยัง ก็ได้แก่ ยกตุงนี่ ยกตุงยกโกม ในบ้านในเฮือน แล้วก็เอาผ้าซิ่นผ้านุ่งไปปาดตี้สูง โอ้ ขึดเนอะ ศรัทธา เมื่อก่อนนะ จะอู้หื้อฟังนะหลวงนะ น้ำบ่อเมื่อก่อนนี่กลางบ้านกลางจ๊องมันน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เมื่อก่อนนี่มันมีหน่อยเนาะ น้ำบ่อเปิ้นหลายอะ ทีนี้เปิ้นมีการมีงานตี้โฮงหามโฮงเฮน เปิ้นมีย้อนยุครำวง แม่ญิงหมู่นั้นเปิ้นก็มาอาบน้ำอาบหนองอะ ตี้น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์หั้นนะ แม่ญิงคนหนึ่งนี่หาฮู้ไม่ว่าอันนั้นเป๋นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ สุมา เต๊อะ เอาซิ่นไปปาด เอาไปตากตี้อันปากน้ำบ่อ น้ำบ่อแห้งเลยอะ ศรัทธา เปิ้นได้ไปสุมากันนะ ปุดก็เป๋นเรื่องใหญ่เนอะ เนี่ย เปิ้นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ศักดิ์สิทธิ์นะ ยกตุงยกโกมนะ อยู่ในบ้านในเฮือน เอาผ้านุ่ง ไปตากตี้สูง อันนี้ขึดนะ เอาแถมอันหนึ่งสุดท้ายนะหลวงเนอะ สุดท้ายเนอะ ถมเก่าใหม่เนี่ย ศรัทธาญาติโยม อันนี้สำคัญเนอะ มันสำคัญอย่างใดตุ๊ลุง ก็สำคัญกะ ถมเก่าใหม่นี่นะ ก็ได้แก่ว่า โอ้ เฮาซื้อตี้ซื้อหนแล้ว เฮาจะแป๋งหอยอเฮือน โอ้ ตี้มันบ่เลบอะ เฮาจะเอาดินมาถม ไปเอาดินมาถม ไปจ้างรถดั๊มพ์รถแมคโคร นำเอาดินตี้วัดก็ดี ตี้ป่าจ๊าก็ดีมาถมบ้านนะ ขึดใหญ่แล้วนั่น เนาะ ขึดใหญ่กำแล้วเนอะ อันนี้ไปเยะกำแล้ว ศรัทธา ตี้ป่าจ๊าเนี่ย เปิ้นยังติดมา เปิ้นไปเซศพเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมนะ เมื่อก่อนนะ เปิ้นไปเซศพนะ รถก็ดี หยังก็ดี เปิ้นออกจากป่าจ๊ามานะ เปิ้นเอาไปเข้าวัดได้ก่อนโน้ เพื่อเป๋นสิริมงคลนะ แถมเตอก็เข้าไปวัดไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็อันใดอันฮ้ายอันขาดมันก็ ตวยมาเนาะ เข้าวัดไปแล้วมันก็ปลอดภัยแล้วอะ แล้วมันก็ปิ๊กออกมาอะเนาะ นี่ อันนั้นก็ตี้ป่าจ๊าป่าแฮ่วนี่ก็จะไปลืมเนอะ ศรัทธาญาติโยม เป๋นบ้านเก่าบ้านสุดท้ายเฮานะ เป๋นตี้เผาผีจี่กระดูกเนาะ คนเฮานี่เมื่อละสังขารล่วงลับดับขันธ์ไปปะตี้หั้นหมด เนาะ ตี้สุสานป่าจ๊า แล้วก็จะไปเอาของหยังตี้ในป่าจ๊ามานะ ขนาดว่าเปิ้นจะออกป่าจ๊าป่าแฮ่วมาเนี่ยนะ ศรัทธา เปิ้นเซศพแล้วนะ เปิ้นจะมีโป่เลิงกา มีสะหลุงกา มีหยังเอาไปปากตางป่าแฮ่วอะฮะ ถ้าว่าเปิ้นจะออกมา เปิ้นก็เอาน้ำนั่นนี่นะ น้ำตี้ในน้ำคุน้ำโป่นะ เปิ้น เอาน้ำขมิ้นส้มปอยก้านะ เอาจุบโหนี่นะ มีหั้นเตอหนึ่งเปิ้นไปเซศพอะ ไอ้ขี้เหล้ามันออกมาก่อนก้า ขี่รถเครื่องต่างตะต่างตะมาเนาะ เจ้ากุนแหลมกุนแหลมมันก็ขึ้นโกกับย้อนนี่เนาะ มันจะโกหยัง มันจะเอาอันน้ำมาลูบโหมันอะ ตะไปตะมา ปุดโต โอ้ บ่ใจ๊มือสักกำ เอาตี๋นเข้าจุ่ม เอาตี๋นเข้าจุ่มน้ำมนต์ แล้วมันก็เอายังจุบโหนั่น แล้วมันก็ไปอะ ก็เดี๋ยวหมู่ตังหลังมาก็เอามาก็ปะไป น้ำบาทา น้ำมนต์บาทาก็ไอ้ขี้เหล้า อันนี้ตี้อื่นบ่ได้ มันตี้ใดหมด อู้กั๋นไปอู้กั๋นมานะ ศรัทธา แหมหน่อยเดียวจะเสี้ยงเวลาละ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฟังโตโจยไปกำเดียวเนาะ มาอู้กั๋นต่อแถม โตโจย ตุ๊ลุงก็มีกำนี่แถมเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่เจ๊านี่ก็เป๋นกำบ่าเก่า ถมสมุทรขุดกระแสแผ่ฮูตวาน แล้วไป เอานี่มาว่านำกำหนึ่งก่อนเนาะ เรื่องข้าว ข้าวสัปปะเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ข้าวนี่เป๋นอาหารตังก๋าย กิ๋นเข้าไปก็ทำหื้อเฮาเจริญรุ่ง เจริญใหญ่หน้าก้าบ้านขึ้นมาไอ้กะ ข้าวกิ๋นอาหารตังก๋าย แต่ธรรมะเป๋นอาหารตังใจ๋ ศรัทธา ธรรมะก็คือเป๋นอาหารตังใจ๋ ฟังน้ำฟังธรรมก็ดีอกดีใจ๋ ม่วนอกม่วนใจ๋กับใบ อาจจะได้ปลงวางกายนะ ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นมาเตศน์มาเตศนาเนาะ ข้าวสัปปะนี่มีข้าวหยังพ่อง ม่วนงานสรรเล่าของอาจ๋ารย์บุญเพลิน ยาวิชัยเนอะ นะ ข้าวใส่ขันนี่ก็คือข้าวตอก เฮาไปวัดไปวานะ ใส่ขันแก้วตังสาม ปุทโธ อะระหัง ธัมโม ปัจจัตตัง สังโฆ ยะติตัง ใส่ขันดอกไม้ ขันดอก ขันแก้วตังสามนะ แล้วก็เอาใส่บอกลอ ข้าวหลามเนาะ สุกคาลูกก็คือข้าวหลามนะ ข้าวหลามเจียงฮายก็ลำ เนี่ย ข้าวหลามเปิ้นนี่ เปิ้นใส่กะทิก็ใส่สังขยานะ ซ้ำเตอก็อัน เปิ้นใส่พร้อมถั่วดินบ่ลง ลำนะ ใส่งาพ่องไกอ่ะ ข้าวหลาม ตุ๊ลุงเนี่ยมันจะถี่ย่อยนะ ก็ได้ไหมสักสองบอกเลยเนาะ ข้าวงายมันกินอ่ะเนาะ สองบอกยาวนะ สักสองศอกเลยนะ เอามาให้สองบอกเลย ข้าวงายหรือมันฉันอ่ะลง เลี้ยงง่ายนะ สี่สองบอกเนี่ย ปวดโต๊ะ อันนั้นมันจะกินกับตุ๊ลุง ตุ๊ลุงทองมือน่ะ อันนั้นมันหากเลือดเต้าปุด สุมาเนี่ย เอาไข่ ข้าว เอาใส่จาน เอาหยัง ข้าวหนม นี่ ขนมก็มีหลายอย่าง ขนมปาดกา นี่ ขนมจ๊อก ขนมหยังกู้สิ่งกู้อย่างอะ ขนมปาดก่อน เป๋นละอ่อนนี่ ปวดโต๊ะ กำเมืองไปมีเฮือนใหม่ ไปดูขนม คนขนมปาดดู เดิกแห่นเดิกสะดา ปอตัว โอ้ ปอเตี้ยงคืน ก่อนคนเฒ่าก่อน ละอ่อนน้อยรับ รอละอ่อนรับก่อน ก้อยคน เนี่ย จำพองก็ว่า หลีนดูละอ่อนเขา เขาไม่อยากกิน ก่อนมาอาหารมาเค็มแล้วเนาะ เขาก็คนเนี่ยก่อน เอาให้หม้อนึงก่อน เอาเล้งละอ่อนนี่นะ จำพองเจ้าภาพเปิ้นใจดีดูเนี่ย ขนมปาด แล้วตุ๊ลุงเขาเนี่ย กันเวลาไก่เตรียมจะสู้แล้วเขาได้ เขาไปได้ตอง อันปลากล้วยนี่ไปสีก็ตองอันนี้ เขากินก่อนมันเค็มนะลุงนะ ตุ๊ลุงนี่ไม้ไม่ดำมันน่ะ เอาข้าวที่ใส่ถ้วยมนๆ ก็คือข้าวซอย เนี่ย ข้าวใส่แกงหอย ข้าวคั่ว โอ้ ข้าวคั่วใส่แกงหอยเนี่ยเหมาะ ศรัทธา เดือนนี้ห่อหนึ่งเนี่ยมันข้าวคั่วเป็นนักนะ ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ข้าวคั่วนี่ก็ลำเนาะ ข้าวที่มันใส่ห่อ อร่อยชั่วก็คือข้าวมัน ก็อันหมา หมดนี่มันไปเห่าอย่างเงี้ยน่ะ แล้วก็ฮ้อนโตยว่ะ เฮ้ย แล้วก็ข้าวที่ใส่กล่อง งามๆ นี่ก็คือข้าวนึ่ง โอ้โห ข้าวนึ่งเนี่ยนะลุง กันเปิ้นเอานุกงาน่ะ ตุ๊ลุงก็กินง่ายเนาะ กันได้ข้าวนุกงาก้อนมะโหเนี่ยก็ดื่มน้ำมาข้าวงาย ข้าวที่มันแดง ห่อแดงปะลึปะลึงเนี่ยข้าวก่ำ ข้าวที่ใส่ข้าวปิ้งกั๊บปิ้งกั๊บฮักหนาวอก็คือข้าว กับลาบ โอ้ย มันมีไปติ๊กๆ ย่านน้ำลายปุ๊แล้วเว้ย จะมาเอาให้ได้อีกกันเนาะ ซะได้เนาะ อู้ไปก็มุนไป เอ้า ถ้าเรา ถ้าอัน โอ้ วันนี้ไม่ได้เทศน์ธรรมตัวเนอะ เวลามีแล้วเฮ้ย วันนี้ไม่ได้ว่าธรรมสักกำ เอาไว้พูกก่อนวันหน้าก่อนเนอะ การเทศนำเทศน์ธรรม ต่อไปก็ข่าวสารงานบุญครูบาอาจารย์ก็นักนะ ศรัทธา ขอประกาศข่าวสารงานบุญกันเนอะ ศรัทธา วันที่ 30 เนอะ ตุลาก็จะไปลืมเนอะ มหาทานบารมีกฐิน 188 วัด หรือว่า 300 เปิ้นน่ะนะ 288 วัด ณ ที่วัดม่อนฤาษีนะ โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี พร้อมโดยคณะศรัทธาเนอะ เปิ้นจะตอดกฐิน กฐินตกค้าง นะ ก็มาทั่วสารทิศในจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันทราย แม่แตง แม่ริม โพดแผวเมืองฝาง แม่อาย โพดไปดอยสะเก็ด สันกำแพงนี่นะ แผวแม่แจ่ม ก็ได้รับเมตตาในเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม เปิ้นได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เนอะ แล้วก็มหารัตนอุบาสก นายก อบจ. นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด คุณพิชัย เลิศพงศ์อดิศร นี่เปิ้นก็มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะ ศรัทธา ก็ขอเชิญนะ ศรัทธา 30 ตุลา 29 ก็มาหยอดเหรียญกันได้เนอะ หยอดเหรียญกันได้นะ 188 288 นะ หรือว่าบ่หน้อย 300 ไปเถอะ กันไว้ ก็ขอเชิญเนอะ ศรัทธาญาติโยมก็มาร่วมใส่บาตรสตางค์แต่ละกอง มาวัดเดียวได้ 300 วัดอะ ไปมีที่ไหนเนาะ วันที่ 29 ก็มาหยอดเหรียญกันเลย ที่วัดม่อนฤาษีเนอะ ถ้าใผไม่ได้มาก็ฟังการถ่ายทอดจาก วิทยุเฮานะ และวันที่ 29 นี่เป็นอันกฐินของวัดม่อนฤาษีเนอะ อันนั้นเป็นกฐินเงินล้าน ลูกหลานพี่น้องปากตั้งสามัคคี เปิ้นจะตอด แล้วก็เปิ้นจะอันเอาสร้างเมรุนะฮะ ญาติโยมทั้งหลาย เอาผ่านไป โอ้ หลายเนี่ยที่เปิ้นจะมากันนะ ก็ขอประกาศเชิญชวน แล้ววันพูกนี่แหละเนอะ 22 ตุลานะ ก็ที่วัดม่อนห้วยแก้ว อาจารย์สมหวัง กัลยาโณ หรือว่าพระครูกัลยาณปราโมทย์ เปิ้นจะตอดกฐินเนอะ แล้วก่อนเพลเลยนะ อันนี้เปิ้นก็โทรมาหาตุ๊ลุง ก็จะได้ไปอยู่นะ อาจารย์มหาสมชาติโตย ว่าเปิ้นก็ตกแต่งห้างดากัน 22 ตุลาเนอะ ก็เวลาประมาณ 9 โมงเป็นต้นไป ก็จะแห่กฐินแล้วนะ ที่วัดม่อนห้วยแก้ว อันนั้นเปิ้นก็สร้างเมรุเหมือนกันเนอะ 4 5 โอ้ นี่ก็ไกลอยู่เนาะ แล้วก็วันที่ 29 ก็วัดดอนจืนเนอะ 29 วัดดอนจืน 29 ตุลาเนี่ยนะ กฐินเหมือนกันนะฮะ กฐิน เปิ้นก็จะตอด วันที่ 29 ตุลา แล้วก็วันที่ 4 พฤศจิกานี่ก็งานบุญกฐินที่วัดกู่งูลื่นเนอะ กู่งูลื่น ก็ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ของตุ๊ปี้หนึ่ง วันที่ 4 ที่ 5 พฤศจิกาเปิ้นก็จะตานวิหาร วัดหัวห้วยเนอะ อำเภอเวียงหนองล่อง 4 5 เปิ้นจะมีงานโตยเนาะ แล้วก็วันที่ 6 พฤศจิกา งานบุญกฐินที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวาเนี่ย 6 พฤศจิกานี่นะเนาะ 30 ตุลานี่ก็กฐินวัดดอนชัยเกษม ฝางปู้นนะ แล้วก็ 27 ตุลานี่ก็งานบุญกฐินของวัด หนองผ้าขาว พี่น้องหล่ายปิงเด้อ 27 ตุลา แม่หลวงสายฝนก็ฝากประกาศมานะ 6 พฤศจิกาก็ที่วัดน้ำดิบเนอะ วันที่ 6 พฤศจิกา วัดน้ำดิบ น้ำดิบหลวงเนี่ยนะ เปิ้นจะบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาการเปรียญ นะ อาจารย์ท่านพระครูปลัดรัตตัญญู รัตนวโร ตุ๊ปี้อามเขา คณะศรัทธาวัดน้ำดิบหลวงนะ 6 พฤศจิกา 24 ตุลาก็งานบุญฉลองอายุวัฒนมงคล โอ้ อันนี้ปู้นกันเนอะ พี่น้องจาวแม่ทาเนอะ ไปร่วมมุทิตาจิต ไปร่วมทำบุญ นะ วัดทากาศเนอะ เจ้าคณะอำเภอแม่ทา ท่านพระครูมนูญกิจจาธร อาจารย์มหาจรัญนะ เปิ้นจะทำบุญอายุเปิ้นก็ 24 ตุลานี่นะ 3 พฤศจิกานะ ก็งานบุญกฐินที่วัดกิ่ว ลำปางปู้นนะ อาจารย์เสน่ห์กาหลง ตุ๊จ้อย ในนามของตุ๊ปี้ อาจารย์มหาสมชาติ 24 ตุลาก็งานบุญกฐิน อันนี้ก็วันติ๊ดเนี่ยกันเนาะ ว่า เอาวันนั้นวันจันทร์ก็ 24 ตุลานะเนาะ ที่งานบุญกฐินที่วัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ วัดพระธาตุดอยหล่อ งานบุญกฐิน แล้วก็วันที่ 6 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินที่วัด สำนักสงฆ์ฮอมบุญเนี่ย ของหลวงพ่อมณิษฐาวโรนะ ก็ไปร่วมทำบุญกันปู้น ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ด 30 ตุลาก็งานบุญกฐินสามัคคี ณ วัดป่ารกฟ้า ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดหละปูน เติมบุญหนุนบารมีสร้างมหากุศล ประธานกฐินก็คุณพ่ออินตา คุณแม่สมนา วงศ์สายะ พร้อมครอบครัว พร้อมด้วยคณะศรัทธา พี่น้องวัดป่าฮกฟ้า กู้หอหลังคาเฮือนเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสุนทรปัญญารัตน์ เจ้าคณะตำบลหนองยวง เจ้าอาวาสวัดป่าฮกฟ้าเนอะ 29 ตุลาก็งานบุญกฐินที่วัดโพธิมงคลเนอะ วัดโพธิมงคลก็น้ำเพอะพะ เวลา 9:39 ใน พระครูโพธิภัทราวุธ เปิ้นแป๋งเจดีย์พระธาตุเนอะ แล้วก็ 29 แถม 29 หนึ่งก็ที่วัดเหล่ายาวใต้ เหล่ายาวใต้ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสังฆรักษ์สมบัติ อภิรัมมณีโย เจ้าอาวาสนะ พร้อมกับป้อหลวงเขา ป้อเล้งแดงเขา อันนี้ตุ๊ลุงก็จะไปร่วมตานอยู่ ตอนเจ๊านี่ก็จะไปที่วัดพระครูมนัสสุทธิกร วัดดอนชื่นนะ ตอนบ่ายก็จะไปตานที่วัดเหล่ายาวใต้ แล้วก็จะพดไปที่วัดโพธิมงคล ถ้ามันตันเด้อ ที่วัดโพธิมงคลก็ 29 เหมือนกันนะ อันนี้ก็ งานบุญกฐินนะฮะ แล้วก็ 5 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินเหมือนกันเนอะ ที่วัดคันธาวาส ทุ่งปุย ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อนะ เพื่อสมทบทุนในการสร้างลานพระธรรม ลานธรรมประดิษฐานรูปเหมือนของครูบาเจ้าอิน อินโท ครูบาบุญปั๋น ปัญโญ โตยเนอะ วันที่ 4 นั้นเปิ้นจะแห่สารูปรูปเหมือน รูปปั้นของครูบาทั้งสองโตยนะฮะ แล้วก็วันที่ 5 นั้นก็เป็นการตอดกฐินกันเป็นลำดับต่อไปนะ วัดป้อหลวงบอยเขาเนาะ วันที่ 23 ตุลาก็คือวันปิยะพอดีเนาะ ปิยมหาราช ก็งานบุญกฐินที่วัดผาเงิบพนารามนะฮะ เปิ้นสร้างโบสถ์แล้วก็สร้างกุฏิสงฆ์โดยในนามของครูบาเจ้า นะ ครูบาหล้านะ พระอธิการธงชัย วรธัมโม ก็ไปกินไปตานกันเนอะ 23 ตุลาก็ที่วัดผาเงิบพนารามนะ สุดแดนแห่งป่าซาง เลยนั้นไปก็เป๋นแม่ทา แล้วก็วันที่ 29 ศรัทธาญาติโยม ตุลาแถมเหมาะ ก็งานบุญกฐินที่วัดฝายหิน มช. นะ เปิ้นจะตานว่า โอ้ อันนี้เปิ้นก็เป๋นตี้ตั้งแห่งสถานีวิทยุหั้นนะ 29 ตุลาที่วัดฝายหิน ก็เจิญร่วมกินร่วมตานกันเนอะ ศรัทธา 7 พฤศจิกาก็งานบุญกฐิน แล้วก็วางศิลาฤกษ์พระธาตุเจ้าเจดีย์ที่วัดบ้านโป่ง ตำบลหางดง อำเภอฮอดเนอะ เวลาบ่ายนะ เอาแล้วก็อันนี้ วันติดที่ 23 เนอะ วันติดที่ 23 วันปิยะพอดี 23 ตุลา วันพุกวันฮือนี่นะ ก็เจิญร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคล 63 ปี พรรษา 34 ปี 34 พรรษานะฮะ ในงานทอดกฐินโตย ในเมตตาธรรมบารมีธรรมอาจารย์พระครูวรวัฒน์พิสาร นะ หรือว่าวงเล็บ ตุ๊ปี้พูนศักดิ์ พรหมเสนเนอะ ในเวลา 9 โมง 39 ณ ที่วัดวังกู่ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางเนอะ พระสงฆ์องค์เณรก็หลายเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นจะไปร่วมมุทิตาจิตกัน สืบชะตาหลวงแบบล้านนา ไปแสดงความมุทิตาจิตนะ ของ อาจารย์พระครูวรวัฒน์พิสาร เจิญร่วมทำบุญกันเนอะ ศรัทธา เปิ้นจะไปเปิดโฮงตานก็ดี ไปฮับสังก็ดี ก็เจิญได้ที่วัดวังกู่ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง แล้วก็วันที่ 6 พฤศจิกานะฮะ งานบุญทอดกฐินที่วัดมงคลวารี หนองหายเนี่ยนะฮะ ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง เวลา 13.00 น. เนอะ ในเมตตาบารมีธรรม ในพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ ศิษย์กตัญญูในหลวงปู่ทอง สิริมังคโล พระพรหมมงคล เปิ้นเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงด้วยนะฮะ แล้วก็หลวงปออินผล อินทพโลนะ แล้วก็คุณแม่ฟอง จันทร์ คุณเชิดพงษ์ กิ่วแก้ว พร้อมคณะเนอะ ในนามของอาจารย์ท่านพระอธิการวุฒิ ปภาโส ครูบาบุญกำ วันที่ 6 พฤศจิกาเนอะ ที่วัดมงคลวารี แล้วก็วัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ดปุ้นนะ เปิ้นจะมีวันที่ 23 เหมือนกันเนอะ ตุลา งานบุญกฐิน ทอดกฐิน 23 ตุลา เปิ้นจะมีสืบชะตาหลวงโตย ในเมตตาบารมีธรรม หลวงปอพระครูพุทธิธรรมรักษ์ เจ้าคณะตำบลแม่โป่ง แล้วก็ท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโนเนอะ ไหว้สาบารมีธรรมหลวงปู่ด้วย หลวงปอด้วยนะ 23 ตุลาเนอะ ที่วัดป่าไผ่บ่อทอง ดอยสะเก็ดนะ แล้ววันที่ 30 ตุลาก็งานบุญกฐินวัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบานนะฮะ ของหลวงปอบุญส่ง โสภณจิตโต วันที่ 30 ตุลาเนอะ นะ ก็ไปร่วมทำบุญกินตานกัน 15 ตุลา แล้วไปแล้ว 15 ตุลา วัดเจริญนะ แล้วก็งานต่อไป พระเจ้าอมลิ้น วัดป่าปี เจิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี มหากุศล แล้วก็เปิ้นจะบูรณะปฏิสังขรณ์ กุฏิโฮงหลังเก่าที่มันทรุดโทรมไปนะฮะ ปลวกกินพ่องอย่างนี้นะ ในวันเสาร์ที่ 29 ตุลาปุ้นเนอะ เวลา 13.39 นะ ที่วัดป่าปี หรือว่าพระเจ้าอมลิ้นนะ หมู่ที่ 4 ตำบลสบแม่ข่า อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะ ซึ่งก็ขอ เจิญ 60 ผู้ใหญ่ทั้งหลายเนาะ ในชมรมสกาย 78 002 เปิ้นฝากประกาศมาเนอะ อันนี้พอก่อนเนอะ เวลาวันที่ 29 มันมีหลายตี้อะนะ สามตี้นะ ถ้าบ่ได้ไปเด้อเนอะ ขออนุญาตนะ ไปย้อนหลังอะเนาะ แล้วก็วันที่ 23 ทุกวันที่ 23 ก็เปิ้นจะมีงานเนอะ ศรัทธาเนอะ งานเปิ้นเรียกว่าทำบุญทักษิณานุปทาน ในเมตตาบารมีธรรมครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูพิพิธปุญญาภิรักษ์ ก็ทุกวันที่ 23 เนอะ ที่วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงนะฮะ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูโชติสุวรรณสอน ก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันเมื่อค่ำยามคืน วันที่ 23 เนอะ 23 ตุลานะ วันปิยะพอดีเนาะ เอางานต่อไป วันที่ 6 พฤศจิกาก็งานบุญกฐินที่วัดดอยแดน วัดดอยแดนก็ตำบลเหล่ายาวเนอะ ท่านเจ้าพระอธิการสุทัศน์ ธนัญชโยนะ ตุ๊ลุงสุทัศน์นี่ทรงปาฏิโมกข์เนอะ แล้วก็ประธานกฐินก็คุณอัมพาพันธ์ แก้วอิ่ม พร้อมคณะโตยเนาะ ขอบคุณพ่อหลวงศรีวัง บังคมเนตร ผู้ประสานงาน แล้วก็ตังคณะศรัทธาดอยแดนต้องฝ่ายหลายนะ เพราะว่าเปิ้นปินกันเนอะนี่นะ มีการมีงาน คุณติมวัด ปออดุล ปฏิคำ ปอสม ปอสม อันนี้เขากันนะ ปอ แล้วก็ตังแม่สายพินเขาเนาะ แม่จำปีฟังอยู่ แม่จำปี วงศ์ฝั้น แม่จำปีนี่ก็เปิ้นว่า เอ๊ะ ก็ไหวพิทยุอะ วันที่ 6 พฤศจิกาแถมเนอะ วันที่ 6 พฤศจิกาก็งานบุญทอดกฐินที่วัดพุทธศรีคีรี ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง ในนามของเมตตาธรรมอาจารย์ ท่านพระอาจารย์วรรณชัย ชยานันโท เจ้าอาวาสวัดพุทธศรีคีรี ขุนแปะปุ้นเนอะ เปิ้นจะทอดกฐินเวลา 13.39 นะ ตอนบ่าย ปีนี้เฮียเล็กเป็นประธานกฐินขึ้นไป จะไปแปลงศาลา เปิ้นแปลงพระธาตุเจดีย์นะ หลวง ใหญ่ที่สุดอะ ในอำเภอปุ้นนะ จอมทองเนาะ ไปอยู่จอมทองเหมือนกันนะ ในเขตอำเภอจอมทองเนี่ย วัดพุทธศรีคีรี บนดอย ถ้าไปนอนนะ เมื่อเจ้าไปผ่อทะเลหมอกนะ โอ้ อันนั้นอากาศหนาวแล้วเนอะ ศรัทธาเนอะ 6 พฤศจิกาเนอะ ศรัทธาญาติโยมนะ ที่วัดพุทธศรีคีรี 5 พฤศจิกา ก็งานบุญกฐินที่วัดปากทางเจริญเนอะ ที่ตั้งแห่งสถานีเฮานะ ก็มาลมกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ที่วัดปากทางเจริญ ในนามของอาจารย์ท่านพระครู อาจารย์พระครูเปิ้นก็จะมีการขึ้นมานะ อภิวัฒนวิกรมเนาะ ประธานหรือว่าผู้อำนวยการสถานีคลื่นสีขาวเฮา ก็ 5 พฤศจิกาก็เวลา 9 โมงเป็นต้นไปนะฮะ แล้วก็ 1 พฤศจิกาก็จะไปลืมเด้อ เฮาไปวัดทุ่งโป่งกันเด้อ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ของอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ เปิ้นจะไปสร้างกุฏิที่วัดบ้านเกิดเปิ้นนะ สร้างกุฏิ สร้างห้องน้ำห้องนี้นะ โอ้ สบายยะ วันนั้นตุ๊ลุงก็ไปที่กุฏิน้อยเปิ้นนะ น้ำไหลหลั่ง หลั่งหลั่ง นกเก๊าฮ้องอันนี้ ก็วันที่ 1 พฤศจิกานะฮะ ที่วัดทุ่งโป่ง ก็ขอคลื่นสีขาวเฮาเนาะ ไปลมกับเปิ้น อาจารย์มหาสมชาตินี่ก็ โอ้ บ้านใจ๋เมืองใจ๋เนอะ ไปแอ่วกู่ตี้กู่ตาง เหมือนกับล่องหนได้ บึดไปตังหนึ่ง บึดไปตังหนึ่งเนี่ยกะนะ วันที่ 6 พฤศจิกาก็ บุญกฐินที่วัดสันเหมืองเนี่ย ของอาจารย์เน้นหลัก ปัญโยนันท์นะฮะ นะ เปิ้นมาออกรายการทุกวันอังคาร เฮาฟังธรรมจากเปิ้นนะฮะ ก็ไปลมทำบุญกับเปิ้นเนอะ วันที่ 6 พฤศจิกาที่วัดสันเหมือง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่องนะ แล้วก็วันที่ 23 ตุลาเหมือนกันเด้อ วัดจันทร์ บุญกฐินนะ แล้วก็ 6 ถึง 8 ธันวา งานตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมาที่วัดจันทร์นะ อันนี้ก็อาจารย์มหานิคม แล้วก็วันที่ 7 เด้อ งานบุญใหญ่แถมตี้หนึ่ง วันที่ 7 ก็เจิญโฮมทำบุญเททองหล่อพระพุทธรูปเจ้า ณ ที่วัดเหล่าป่าตาล อำเภอแม่แจ่มเนอะ เหล่าป่าตาล อำเภอแม่แจ่ม ในนามของเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูปลัดบดินทร์ สีลสังวโร พระอาจารย์เบิ้ม ในวันที่ 6 เปิ้นก็ทอดกฐิน ที่ 7 ก็หล่อพระเจ้าเนอะ ปากันไป คลื่นสีขาวก็จะไปกันหลายนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ แล้วทำงานบุญใหญ่หนึ่งนะฮะ 5 พฤศจิกานะ ที่วัดหนองเหียง ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ ในนามของเมตตาธรรมอาจารย์พระครูวรธรรมนาถ เปิ้นจะทำบุญใหญ่ฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 60 ปีนะฮะ แล้วก็ทอดกฐินด้วย แล้วก็ไปลมบุญกับเปิ้นนะโยมเนอะ อาจารย์ท่านพระครูเปิ้นก็มาทุกวันอาทิตย์นะ ตั้งแต่ตี 4 เป็นต้นไปนะ ตี 4 เป็นต้นไปนะฮะ แล้วก็ในวัน คืนวันพุกนี้ 22 เนาะ ศรัทธาเนาะ คืนวันนี้ 21 อยู่เนาะ เฮ้อ วันนี้วันที่ เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้วันศุกร์ 21 กะเนาะ วันนี้วันที่ 21 21 นี่ก็งานบำเพ็ญกุศลศพของแม่อุ้ยจันทร์ ยอดแก้วเหลือง แต่คืนแล้วนี่ ในเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงพ่อใหญ่เปิ้นไปแสดงธรรมเนอะ ที่งานบำเพ็ญกุศลศพของแม่อุ้ยจันทร์ ยอดแก้วเหลือง ซึ่งเป็นศรีภรรยา หรือว่ากู่บุญกู่บารมีของปอหลวงสีมา ยอดแก้วเหลืองนะฮะ ซึ่งก็แม่อุ้ยจันทร์นี่เปิ้นเสี้ยงบุญไปในวัย 80 ปีแล้วนะ เปิ้นจะเคลื่อนศพวันที่ 23 เนอะ แล้วก็คืนวันที่ 22 คืนสุดท้ายวันพุกนี้ ก็ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นจะไปแสดงธรรมเนอะ นะ ก็ไปฟังกันได้หลายซะนะ ที่ สันตุนมือเนาะ บ้านสันตุนมือ เลยแจ้งบอกให้ศรัทธาญาติโยมได้ฮับทราบกันนะ ทั่วถึงกันเนาะ ในกินตานทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญที่ตุ๊ลุงได้รับไลน์มาก็ดีนะ หรือว่าตุ๊ลุงได้รับฝากจากครูบาอาจารย์เนาะ ที่เปิ้นขอฝากข่าวสารงานบุญ ความจริงในงานบุญกฐินนี่มีกู่ตี้อะนะ มีหลายที่ มีให้กู่ตี้อะ แต่ว่าตุ๊ลุงที่ประกาศไปเนี่ย บ่ใจ้ว่าตุ๊ลุงได้ไปกู่ตี้นะ ไปเป็นบางวัดใดที่เปิ้นปูจา เปิ้นนิมนต์ไว้เนาะ อย่างวันพุกนี้ก็วันเสาร์ 22 ก็จะไป ที่วัดของอาจารย์สมหวังเนี่ย พระครูกัลยาณปราโมทย์นะ เสาร์ 3 ก็จะไปโฮมมุทิตาจิตที่วัดวังกูเนี่ย วังกูตำบลน้ำดิบเนี่ย อันนี้ก็ปิ้นตุเสียว อาจารย์เปิ้นปิ้นพระครู แต่ก็อายุเท่าเดียวกันนะ ตุลุงมีโอกาสได้จัดงานอย่างเปิ้นนะ เปิ้นปิ้นเจ้าอาวาส ซึ่งก็ปิ้น 60 ผู้ใหญ่นะ ที่เคารพนับถือท่านหนึ่งนะ ท่านพระอาจารย์พระครูวรวัฒน์พิสาร เจ้าอาวาสวัดวังกูเนอะ ศรัทธานะ ก็ไปกินไปตานด้วยกัน เสาร์ก่อนนี่มีสามสี่ตีกันนะ แต่ได้ไปสองวัดนะ ก็วัดดอนชื่น แล้วก็ วัดเหล่ายาว ภาคเช้า ภาคบ่าย เหล่ายาวใต้นะ แล้วก็น้ำเพื่อพาทำได้แต้ น้ำเพื่อพานะเนาะ แต่ประกาศให้เปิ้นนะ ตุลุงเปิดมือถือก่อนเนอะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้อ่านตังไลน์เนาะ เปิ้นตักมาตังไลน์โตยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อ่านไปตังไลน์โตยเนาะ อันนี้ก็ตังไลน์ ก็มี ขอบคุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่างเนอะ หนองห้าน้ำบ่อหลวง ตุปีอาจารย์สมเพชร ปัญญาโนนะ วัดป่าไปบ่อทองเนอะ อาจารย์ ไอ้บรรจง การทะวงศ์ น้ำดิบเนอะ ปอคันธวาส ตุ้งปุยนะ ก็คันธวาสตุ้งปุย แล้วก็คุณแม่กันดา ศรีเนตร ฟังจากหางดงก็ชัดเจนดี แล้วก็มีแม่ครูทองคำ ที่วงคำ จากเสาหินสีโบบานโตยเนาะ แม่ น้อยบุญยวงด้วยนะ แม่น้อยบุญยวงวิทยุ ก็คือเปิ้นอยู่ปูนนะ สันกำแพง แม่น้อย แซ่พันธุ์นะ หรือว่าแม่บุญยวง แซ่พันธุ์ ศรีนนท์ ศรีจม จากปูน แม่อาย แสนตุ่น โมงเนาะ ดอยน้อยพัฒนาโดย โอ้ โยมปีกัญหา สี เพชรโดยเนอะ ฟังจากเชียงใหม่ เปิ้นว่าฟังเพลงมนต์ดี แล้วก็มีแม่ชีกันตนี สายยะโดย พี่น้องตังโบกก้างโดยนะ แล้วก็โยมยุพิน หอมมาลา พี่น้อยจากแม่โยก แม่โยกก็อยู่กลางเวียงเชียงใหม่โดย ปอหลวงมงคล มูลชีพ อันนี้อยู่หนองเงิกเนอะ ไหว้สา ฟังเพลงก็มนต์ดี แล้วก็แม่หลวงสายฝน จันกุณะ จากหนองผาขาว ลูกเจ้าเนาะ แล้วก็ชมรมสกาย 76 โดยเนอะ พี่น้อง ว2 ว8 แม่หลวงสุมา ลังกาพิน แม่หลวงสุมา ลังกาพินนี่เปิ้นก็อยู่บ้านนั้น นี่กะ อยู่บ้านนั้น ป่าห้าเนาะ ตำบลเมืองจี แม่สุทัศน์ ดีมูล แสนพรหมทุ่งปีนะ จากแม่วาง แล้วก็แม่สุทัศน์ ดีมูล แล้วก็มีเจ้าอธิการวิชา สุจินโน ตุปิชาเนอะ เจ้าคณะตำบลโมงน้อย เจ้าวัดวัดป่าตาลเนอะ ไหว้สาตุปีนะครับเนอะ เอิ้นไปตังปอครูสุทัศน์ กันทวังโดย ปอจานเนาะ ไอ้พงษ์บันแซมตัว ยายไข่แก้วนะ ยายไข่แก้วบ้านเส้ง จากตำบลบ้านแป้นนะ ไหว้สาเจ้านะ ฟังอยู่ แล้วก็มีแม่แดง อำพร อันนี้เปิ้นอยู่ แดนดอกไม้จอมตองนะ แล้วก็ศรีวิไล อันนี้ตังใดหมุนน่ะ ศรีวิไลนี่นะ เปิ้นบ่บอกพิกัดมา เอาละ ตอนนี้ไปจบในการอ่านไลน์ พอดีจะเปิดสายเนอะ สายแรกมาแล้ว เจริญปอน วัดตะกายครับ วันนี้ติดคนแรกเลยครับ หลวงพ่อกฤษมาเป็นคนตนแรกเลยเนาะ วันนี้ไม่ค่อยเย็นนะ ยังเช้าอ่ะ หลวงพ่อ ได้ยินครับ ได้ยินครับ ได้ยินชัดเจนดีครับ ไม่ค่อยเย็นนะวันเนี้ย อุ่นๆนะ อากาศอุ่นๆเนี่ย มันไม่ค่อยหนาว ครับ ไม่ค่อย น่ากลัวแบบนี้ น่ากลัวกว่า หนาวก็หนาวไปเลยดีกว่า หนาวก็หนาวไปเลยเนาะ ครับ ปางโมเนาะ ไหว้สาบารมีครับ หลวงพ่อกฤษเนาะ ปางโม เจริญปอน เจริญปอน ครับลุง ทางใดจ๊ะ แหลมปาน ครับ โอ้ ปอนันต์ ปั้น เสียงแหบเลยจำบ่ได้ โอ้ ปอนันต์ ปั้นอินมาศ ปอนันต์ ปั้นอินมาศ ปอนันต์ ฟังเจ้าแล้วกะ ฟังอยู่เน้อครับ ตื่นแต่เช้ามา 3 โมงครับ ท่าดอนชัยนะ ครับ ขอบคุณปอนันต์หลายๆเน้อ ปอนันต์เน้อ ครับ ครับ โอ้ สาธุ ไหว้สาครับ ป้ออาจารย์เน้อ อันนี้เปิ้นปิ้นป้ออาจารย์วัดนะ ป้อหนานปั้น อินมาศ เปิ้นมีลูกปิ้นตุ๊เจ้า ปิ้นพระครู เจ้าคณะตำบลตวย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ยายน้อย เจ้ามา เจ้า ลุกเจ๊ามาก็ฟังเสียงธรรมะ เจ้าบ่ละฟังธรรมกำพระสอน แม่สุขแก้วบอกไว้มันแน่นอน ฟังกำสอนกู้เจ๊าเฝ้าฟังธรรม 3-4 โมงบ่ไปไหนไปที่อื่น ใจสดชื่นตอนเจ๊า เฝ้าตุ๊ลุง ตามสบายเปิดฟังนอนในมุ้ง บ่เร่งยุ่งอยู่ในมุ้งฟังสบาย จะนอนฟังก็ได้เหมือนยายพร หลับแน่นอนเบอร์หนึ่งตึงบ่ได้ ตื่นขึ้นมาฟังกดโตยเปิ้นไป กดบ่ได้ ตลอดสายเลยนายเอ่ย เจ้า กำยองวันละกำ กำว่าคึดนะเจ้า แปลว่าสนิทจันไร ยังกำหนึ่งกำว่าเม็ดเอานะเจ้า แปลว่าแอบเอา หรือว่าเซ็บเอา ก็แปลว่าซอยเอานะเจ้า ยายมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่ง ปัญหาเชาวน์นะเจ้า คือคนที่เก่ง เก่งเนาะ เฮ็ดเก่งๆ หยังๆ หยังก็เก่ง เปิ้นฉายาว่าสุดยอดมะก้วยเต้ด หรือว่าสุดยอดมะละกอ ก็ไม้มีเป็นร้อยเป็นพัน ยื้อแล้วมันขึ้นก็ขึ้น ขอมะละกอ มันก็ต้องมีความหมายนะเจ้า มีคำถามก็มีคำตอบนะเจ้า ก็จะตอบว่าก็ได้ คือปัญหาเชาวน์นะเจ้า สาธุ เม็ด เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ท่านนาม โยมฟังอยู่เน้อ แม่จันสี เจ้า สุขา แจ้งโฮลินเนาะ ชัดเจนดีเจ้า ชัดเจนดีเจ้า แจ้งโฮลิน เป็น กำลังใจให้เน้อ ขอบคุณแม่เน้อ ฟังเนาะ เจ้า สาธุ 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 เจริญปอน กราบไหว้สาครับ โอ้โห ป้อน้อยบุญปันมาแล้ว โอ้ แต่ว่าป้อจวงหาเลย ไม่โทรสักคำ ว่า มันลุกไปกำไหมเนี่ย เขาว่านะ มันลุกไปกำ ลุกแล้ว ลุกแล้ว นี่เราโทรมาติดสักคำ แต่ว่า ฟังหาตกลงจะไม่เล่าขวัญเนี่ย เล่าขวัญโดนเนี่ย ตึงฟังกันตลอดเนาะ ฟังกันตลอด คือเจอหาตุ๊ลุงละกะ ฟังหาเป็นกำลังใจตุ๊ลุงเลย โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนี่ย ป้อเอ้ย ตุ๊ลุง กราบไหว้สาครับ สาธุ สาธุ 60 ผู้ใหญ่ตี้ตุ๊ลุงเคารพนับถือแถมท่านหนึ่งเด้อ นี่นะ ป้อน้อยบุญปัน มโนกร เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พิมพ์ป่าเดช แม่พิมพ์เจ้า แม่พิมพ์ป่าเดช ฟังเจ๊าแล้ว เจ้า เจ้า ฟังเจ้าเพลงมาแล้วเจ้า โอ้ ตื่นเจ้า ตื่นเจ้า เจ้า ยินดีแม่พิมพ์หลายๆ เด้อ เจ้า สาธุ ไหว้สาเจ้า สาธุ 089-955-6506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงนา แม่อุ้ยอิน อุ้ยอิน นามเสียงใดเนาะ แม่สาบ แม่สาบสะเมิงเนาะ วันนี้มันหนาวตุ๊ลุง แต่ว่าหนาว วันนี้มันหนาว มันจะมีเป็นวันนะ เพราะว่า หนาวก็มันหนาวแต่ มันก็มีเป็นวัน เดือนมันจะหนาวก็ 2 วัน 3 วันเนี่ยกะ จ้า พูดก็อยากแล้วเนาะ ยินดีแม่นักนัก ลูกเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เอาเข้ามาแถม 089-955-6506 เจริญปอน ขอไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สายทอง เจ้า ห้วยกานนะ ชัดเจนดีเนาะ ห้วย กานนะ คนก็ฟังเหมือนกันนะ คนเฒ่า ยินดีหลายๆ ตัวแทนเนอะ ตัวแทน ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า สาธุ ตัวแทนพี่น้องห้วยกาน เอ้า สายต่อไป เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุเกี้ยว ศิลปร สิทธิเตี้ยเนอะ แม่สุเกี้ยวฟังตุ๊ลุงก็เมื่อตี 3 มาแล้วเนอะเจ้า ไหว้พระปั๊บ ฟังธรรมตุ๊ลุงแล้วเนอะ ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมเนอะตุ๊ลุง ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดี ตุ๊ลุง โอ้ มาเจ้านี่ซ้ำชัดเจนดีเจ้า คลื่น 98.75 วัดห้วยตองสากนี่แหละ ชัดเจนดีเลยเด้อเจ้า ฟังไปติ๊กๆ เนอะเจ้า สาธุ เจ้า กราบไหว้สาเด้อตุ๊ลุง สาธุ สาธุเจ้า สาธุ ศรีลาพร สลิติ แล้วก็ศรีสันเหมิง อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ศรีทอน อันนี้ศรีทอนเนอะ เจ้าศรีติ ศรีทอน หนองบัวเนาะ เจ้า หนองบัว ไทยประกัน ฟังจากพระบาทอุดมกะ เจ้า พระบาทอุดมชัดเจนดีเจ้า อ๋อ วันนี้ไม่มีปัญหา ตุ๊ลุงเช็คระบบแล้ว เจ้า ดังชัดเจนดี เจ้า วันนี้ก็หนาวน้อย ๆ วันนี้ก็ทางงานแม่สายทองว่ายังแควนไปเหรอ แต่ก็ยังแควนอยู่แต่ว่าน้อย เจ้า ขอบคุณหลายๆ เนอะ แม่ศรีทอนเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ บุญฮักษา อนุโมทนา อ้าว สายต่อไปเข้ามา เวลาหลายอยู่เนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อุ้ย นี่ สาว ฟัง เอาตั้งแต่ 3 โมงมาแล้ว ฟังเพลงด้วยนะ คุ้มตะวัน ใช่ค่ะ ทำเลยตุ๊ลุง ฝนตกมันนี่บ่หลับมันนี่ มึงวะ ว่ามันคันหลับละ นะ สันพองเปิ้นก็เซียนยานะ เปิ้นก็ โอ้ ตื่นเปิ้นควายอะนะ แต่เปิ้นกินยา แต่เปิ้นนอนหลับ เปิ้นกินยา เปิ้นก็ไปตื่นจับเอา 5 โมงฟังอาจารย์พระครู ยินดีอะนะ อุ้ยเนอะ เอาเป็นกำลังใจให้เนอะ โอ้ สา ธุ จบรายการตุ๊ลุงไปหมุนคืนไปในเนอะ ฟังอาจารย์พระครูชลธารพิทักษ์นะ ครูบาแดงจากวัดแม่ฮ้องไคร้ ดอยสะเก็ด ต่อโดยท่านอาจารย์ โอ้โห เข้ามาใหม่เนอะ อาจารย์ไมตรี คเวสโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า 6 โมงถึง 7 โมงกัน เจริญปอน นมัสการ โอ้ ป้อเสี่ยวกะ ครับ โอ้ ป้อเสี่ยวชัยมาแล้ว โอ้ เป็นกำลังใจกันเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ ก็แข็งแรงสมบูรณ์นะ เนอะ ฟังจ้าแล้วเนาะ ปอเสี่ยวเนาะ ตั้งมันก็ได้คลิปมา เล็กกันทา อันนี้ ดงนิมิตรน้ำดิบน้อยเนอะ ปอเสี่ยว เป็นกำลังใจปอเสี่ยวด้วยเนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ โอ้ สาธุ ปอเสี่ยวชัย ปอเสี่ยวทรัพย์ ปอเล่งถาเขาก้านี่ ปีหนานหนอมเขาก้านี่ ปอเล่งสายเขา แม่สำราญเขาก้าเนี่ย แม่สวยไล่เขา โอ้ เปิ้นฟังกันหลาย น้ำดิบน้อย น้ำดิบหลวง เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เจ้า แม่สมผัดเนาะ เจ้า วันนี้มีฝุ่นแล้วเนาะ เจ้า แม่ย้อยสันทราย ฝุ่นก็หายไปแล้ว เจ้า หายแล้วล่ะ อากาศหนาว อากาศเริ่มหนาว หมอกเหมยตกแล้วเนี่ย เจ้า หมอกเหมย บุนดอย ก็ให้หนาวเหมือนกันเจ้า หนาว มาอยู่บุนดอยเดี๋ยวหนาว แผ่นดินไหวหมู่เริงกันเลยอะ แต่ว่า แผ่น ดินไหวหมู่เริงเลย ว่าแผ่นดินไหวหมู่เริง แต่ฝุ่นตกในหมู่เริงเนี่ย ฝุ่นตกในถึงก่อนแล้ว มาอยู่บุนดอยอะ ถึงก่อนคุณ หนาวหลาย นี่แม่คือเนี่ยเจ้า ศูนย์กลางอยู่แม่คือเด้อ เจ้า โอ้ ตัวปีหน้าลำไยขายหมดเนอะ เพราะว่าแผ่นดินไหว ลำไยราคาดีว่ะ เจ้า ไป กำลังใจตุ๊ลุง นะเจ้า สาธุเน่อ สาธุ สาธุ วันนี้ตุ๊ลุงก็ไม่ได้ไปไหนอะ อยู่วัดอะ เฝ้าวัด เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่ไข่แก้ว หายหน้าหายตานี่ หายหน้าหายตาอ่ะ วง ฟังมัน คำ โหด ฟังอยู่ตลอด แต่มัน นั่นน่ะ โทรอ่ะ ฟังมันโทรมัน อ๋อ ดี เดี๋ยว ฟังที่ไอ้น้ำบ่อหลวงนะ อ๋อ เจ้า แดนดินถิ่นล้านนา ชัดเจนเนาะ เจ้า ชัดเจน แดนดินถิ่นล้านนา กำลังใจเน้อ ตั้งแล้วกัน ไม่เขียนโอนมือเน้อ โอ้ บ่เป็นหยัง ขอบคุณหลายๆ นะ แม่ไข่แก้วเน้อ เจ้า โอ้ ฟังเน้อ เป็นหยัง สาธุ สาธุเน้อ เจ้า อันนี้แม่ไข่แก้วนี่ โทมก่อนตุ๊ลุงวัฒน์ อยู่วัดหิรัญญาราม เปิ้นใส่บาตรตึงวันนะ เปิ้นเป็นประธานแม่บ้านก่อนนะ อยู่เปิ้นบกก็หา ตำบลนครเจดีย์ เจริญปอน เอิ้นไปตังแม่ หลวงยายเด้อเนอะ หลวงยาย ครับผม ปอ ปอออกอะ ปอบุบาสุกอะ ทางใด ไหว้สาตุ๊ลุง แม่บัวผัดฟังอยู่เจ้า อันนี้ แม่บัวผัดอะ เจ้า วันนี้ไม่รับดีแต่ตื่นเนอะตุ๊ลุง วานนะ ข้าเจ้าโทรมาหาตุ๊ลุงอ่ะ อันวิทยุมันดับอ่ะเนาะ หรือว่าไปที่หน่วยเราต้องเพจบ่อยๆ นักเว้ย เจ้าโทรมาหาตุ๊ลุงอ่ะ จะบอกว่าตุ๊ลุงอ่ะ เจ้า สถานีดับนะตุ๊ลุงอีก ตุ๊ลุง ข่าวสารนะครับ แม่สีทอนก็บอกอะ แม่สีทอนบอกวิทยุดับ ครับ เบอร์มันออกมาครับ จะดูเบอร์รวมสายแล้วแต่ว่า ยินดีแม่บัวผัดหลายๆ อ่ะเนอะ เจ้า ไหว้สานะ โอ้ เจ้า ต้นซ่าน ต้นซ่าน กุลันนะ ฝาง เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ไหว้สาวรักษ์นะเจ้า โอ้ ไชยปราการเนอะนี่นะ เจ้า ขนมก้นหม้อห่อใบตองลำเนาะตุ๊ลุงเนาะ มัน คือมันแหมไม่หน่อยนะเมาะ เจ้า แหมไม่หน่อย เจ้าได้กินอยู่เจ้าตุ๊ลุง นั่นก็ก่อนนี้ของกินมันหายากนะ เจ้า แม่นนะเจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า ขอบคุณหลายๆ เนอะ แต่ว่าก็ฟังนะเจ้า มันดับไปเหีย แล้วมาเสาะหาในอันเฟซ โอ้ ตุ๊ลุงหยังกระด้างเกิกเดิก นั่นแหละ มันมีแค่ภาพ บ่มีเสียงเจ้าตุ๊ลุง แต่ว่า นั่นน่ะ เจ้า ดี เจ้า ไหว้สา เนอะ เจ้าตุ๊ลุง สาธุ สาธุ เจ้า อนุโมทนา ไชยปราการเนอะ แม่ทะลบนะ ไชยปราการ โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เจริญปอน ขอบพระคุณเจ้า ตางใดจ้าแม่ เดี๋ยวแม่บัวคำไปแกง แม่บัวคำก็หายหน้าหายตาไป โอ้ บอกให้สบายเลย อยู่ดีมีสุขเด้อ เป็นกำลังใจเนอะ เจ้า ฟังไปก็ดีแล้ว สาธุ อนุโมทนานะแม่เนอะ เจ้า ขอบคุณเจ้า เอาแถมสายหนึ่ง อ่ะ สายสุดท้าย ก็เดี๋ยวฟังครูบาแดงเนอะ เจริญปอน ขอกราบไหว้สาเนอะ ท่านพระคุณเจ้า ท่านชัยวัฒน์ นาคเสโน โอ้ โฆษกหนังขายยามาแล้ว อ้ายลือโหลง โอ้ กันเอายังก็ได้อะตุ๊ปี้ วันนั้นเขาถามอ่ะ เขาถามว่า เอ้ย อ้ายลือโหลงนี่หายไปวะ ก็เกิดรถถึงวันบัดเต้นรถสักเตอร์เนี่ย เต้นแล้ว เต้นแล้ว โอ้ นี่เต้นแล้วเฮ้ยเนาะ โอ้ ดีครับ ฟังอยู่อะ ฟังตลอดตุ๊ปี้ เขา เจ้าวันที่ไปออกฟังนั้นตลอดนะครับ โอ้ นะกะ เขาว่า เอ้ย อ้ายลือโหลงนี่หายไปกะ เขาโทรมาลำไม้ หาย ฟัง มันการที่คือก็ได้ มันต้องแบบ มันเอายากแต๊ว่า อันเขาบอกว่าเอาโทรศัพท์รุ่นเก่าน่ะ ที่มันเต็กปุ่มน่ะ โว้ย ติดดีกว่าอย่างนี้ โทรศัพท์มันติดไหลที่เนาะ มันนานติดนี่ แต่ก็ มีกำลังใจตุ๊ปี้เนอะ ขอบคุณ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ โอ้ ขอบคุณพี่อ้ายนะครับ อ๋อ ครับ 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 สาธุ กราบไหว้สาครับ สาธุ เอาแล้ว ศรัทธา อาจจะโทรสายก็ข่มเต้น พวกเจ้าก็โทรนะ พวกเจ้ามาอยู่ จะใดก็ขอขอบคุณสถานีคู่ช่องโตยเน่อ คู่สถานีโตย ขอบคุณพี่น้องที่เปิดฟังโตย ตุ๊ลุงก็นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อน วันพุธวันเสาร์ก็มาปะกันอยู่นะ บ่ค่อยโทรสายเน่อ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุโกจุตันเน่อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง